Khân păng ăn ngih Brah Ndu he, khay 4 aơ, he bơh nar aơ tâm geh du mpôl oh nô mpeh ma ngih Brah Mê Sư Yao nê, khân păng geh jêt tât năk sa rlau. Khân păng jŏk ntŭk he aơ, geh ma geh ntŭk rbŭn. Nau geh tât tâm khân păng nê he mâu gĭt ôh si. Gĭt geh mâu lah mâu si he mâu gĭt. Jêh bơh nau nây geh ma he gĭt lah nar aơ khân păng tâm dŏng ntŭk aơ jêng ntŭk rbŭn ma khân păng. Khân păng jêng nơm pô mpeh ma Batit. Nau Batit nê mâu lah Presbyterian, mâu lah chroh a chroh ri. He mâu geh njrăng đŏng, ngih Brah he ma mbơh muay nê. Jêng phung yôk yang bân he đŏng. Jêng lah he rom khân păng, tâm nôk păng lah nê khân păng rom he. Bơ he rom khân păng. Êt ma he nê, ngih Brah he, ngih Brah he. Ngih Brah khân păng, ngih Brah khân păng. Lah ôh nơm pô tât ta ngih Brah nê, khân păng têk dŭng phung chroh he, tăng khân păng ri he mâu dơi jêh. Thì tuyệt đối không được, tức là nhóm họ là nhóm họ, còn nhóm mình vẫn giữ nhóm mình, dù là họ hội gì. Thì he jêng program he, program he, program khân păng, program khân păng. Nê, lĕ nau nây hên lah tâm srênh jêh. Nau gâp tâm srênh đah nau kôranh nơm nti mâm. Păng mâu geh ôh ndơ ri, păng a. Nar pơh nê, hên tâm mâp, khân păng geh pơh thŭn nê. Mpeh ma ngih Brah he nê, gâp mĭn lah ăp ôi, geh ăp ôi dăn geh cheh Brah. Ăp ôi đŏng hên geh măt ndrel ta jrô gâp nê. Hên tâm chră, mâm nau khân păng dŏng tâm du pơh. Jêh ri du pơh khân păng dŏng nar prao, dŏng ta jrô ntŭk he du ndăm rbŭn nây ma phung bu klâu nê. Nti mprơ, tâm năp nar prao, bơh mông 8 tât lôch, nê jêng ăn he mpeh ma bu klâu nê. Tơ lah dŏng rbŭn mpeh nar prao, he hăn ơm di mông, nơh mông 7 nê, he lăp ro. Geh, mâu geh nê, he ăn mông nây, gâp mĭn lah geh ma ueh. Lah ôh he dơm jong rlau nê đŏng, kơt măng dơm. Tât 8 mông 10 phút ma tât khân păng. Gâp mĭn lah he dŏng phŏng aơ, mâu geh nau đă kuă ôh gâp mĭn lah. Nê jêng nơm pô nar aơ, he gâp bơh kơt nê geh ma he gĭt, năng ai moh nau kan si năp, he lah bơh đŏng, ta ôi khân păng hăn tât aơ 10 mông 45, tât oh nô he săm ăn sưn ma khân păng, gŭ nau geh ma khân păng ưn ma mbal măt ma he geh ma he gĭt muh măt khân păng, khân păng gĭt he đŏng. Yơh ma he, bu năch êng êng geh ma he gĭt, ƀă bu mŭt ta he mâu gĭt đŏng bu a bu ri, geh ma he tâm mbal ta nê. Nê jêng nau kan nar aơ. Nar